ຄລິບນີ້ກໍຝາກໄປເຖິງບັກຍອດຊາຍເນາະ ທີ່ມັນກຽມເອກະສານເພື່ອຊິມາແຈ້ງຄວາມຂ້ອຍນະ. ເອກະສານມຶງແລ້ວລະບໍ່? ຜ່ານມາ 1 ອາທິດແລ້ວ. ເອົາລະທຸກຄົນ, ລ່າສຸດປະທານຂຽວທ້າຊົນອ້າຍຍອດຊາຍອີກແລ້ວທຸກຄົນ. ເຊິ່ງກ່ອນໜ້ານີ້ອ້າຍຍອດຊາຍບອກວ່າຈະແຈ້ງຄວາມຈັບປະທານຂຽວ. ລ່າສຸດປະທານຂຽວທ້າກັບທຸກຄົນ. ປະທານຂຽວຝາກເຖິງອ້າຍຍອດຊາຍວ່າ ມຶງແຈ້ງຄວາມແລ້ວຫຼືຍັງ? ມຶງຢ່າເປັນແຕ່ຂູ່. ຖ້າມຶງເວົ້າໄດ້, ມຶງກໍຕ້ອງເຮັດໄດ້. ຖ້າແມ່ນມຶງເຮັດບໍ່ໄດ້, ສະແດງວ່າກະຈອກ. ອັນນີ້ຄືຄຳເວົ້າຂອງທ້າວຂຽວຝາກເຖິງອ້າຍຍອດຊາຍ. ຊິພາທຸກຄົນໄປຍ້ອນຟັງຄຳອ້າຍຍອດຊາຍ ຖ້າວ່າຊິແຈ້ງຈັບທ້າວຂຽວສາກ່ອນ, ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນໄປຟັງຄລິບທ້າວຂຽວທ້າກັບອ້າຍຍອດຊາຍກັນຕາມລຳດັບເດີທຸກຄົນ. ໄປເບິ່ງກັນ. ອ້າວ ແມ່ນໃຜຮູ້ຊື່ທີ່ຢູ່ນາມສະກຸນຈານຂຽວ ຢູ່ບ້ານໃດເມືອງໃດ ຄອມເມັນບອກຂ້ອຍແດ່ເດີ. ເນາະ ຂ້ອຍຈະເຂົ້າໄປແຈ້ງຄວາມຕໍ່ເຈົ້າໜ້າທີ່. ແມ່ນໃຜທີ່ມີຂໍ້ມູນເນາະ ໃນການໝິ່ນປະໝາດລັດຖະບານ, ໃນການໝິ່ນປະໝາດຊາດຂອງຕົວເອງ, ສົ່ງຄລິບມາຫາຂ້ອຍຢູ່ເມສເຊັນເຈີຫັ້ນເລີຍ. ຂ້ອຍຈະລວບລວມຫຼັກຖານເນາະ ໃສ່ 117 ແລະ 118 ເອີ້ນທ້າວຂຽວມາຮັບຊາບຂໍ້ກ່າວຫາຢູ່ປະເທດລາວ. ຜິດຫຼືຖືກ ຕ້ອງໄດ້ມາລາວສາກ່ອນ. ຜິດຫຼືຖືກ ຕ້ອງໄດ້ມາເວົ້າກັນສາກ່ອນ ເທົ່ານັ້ນລະຂຽວເນາະ. ເຖິງມຶງຊິຜິດ ຫຼື ມຶງຊິຖືກ ມຶງກໍຕ້ອງໄດ້ມາລາວສາກ່ອນ ມາເວົ້າກັບກູສາກ່ອນ ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ທີ່ກູຢາກໃຫ້ມຶງມານີ້ນະ ກູຢາກເຫັນໜ້າມຶງ, ກູຊິຕ້ອນຮັບມຶງຢ່າງດີເລີຍ. ຄລິບນີ້ກໍຝາກໄປເຖິງບັກຍອດຊາຍເນາະ ທີ່ມັນກຽມເອກະສານເພື່ອຊິມາແຈ້ງຄວາມຂ້ອຍນະ. ເອກະສານມຶງແລ້ວລະບໍ່? ຜ່ານມາ 1 ອາທິດແລ້ວເນາະ. ມຶງຢ່າຂົ່ມຂູ່ແຕ່ປະຊາຊົນເນາະ, ຂົ່ມຂູ່ຄຸກຄາມປະຊາຊົນ. ມຶງເປັນຮອດເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດ, ມຶງຄວນເປັນແບບຢ່າງທີ່ດີໃຫ້ກັບປະຊາຊົນເນາະ. ເຂົາເອີ້ນວ່າຕຳຫຼວດກະຈອກແບບນີ້. ມຶງເວົ້າໄດ້ ມຶງຕ້ອງເຮັດໄດ້, ມຶງຢ່າຂູ່ຢ່າງດຽວ. ມຶງແຈ້ງມາໂລດ. ຖ້າມຶງບໍ່ແຈ້ງຄວາມຈັບກູນີ້ ສະແດງວ່າມຶງກະຈອກແຮງແລ້ວໄດ໋ມຶງນີ້. ຄວາມຄິດມຶງນີ້ຍັງລ້າຫຼັງແຮງເນາະ. ປາບປາມຄົນທີ່ຄິດເຫັນຕ່າງ. ປະຊາຊົນເຂົາມີສິດເວົ້າ ມີສິດວ່າເນາະ. ປະເທດອື່ນ ປະເທດຄົນທີ່ເຂົາຈະເລີນເນາະ ປະຊາຊົນມີສິດປະຈານ ເພາະວ່າມັນເປັນສິດທິຂອງປະຊາຊົນ. ປະຊາຊົນໄດ້ຮັບຄວາມເດືອດຮ້ອນ. ປະຊາຊົນໄດ້ຮັບອັນຕະລາຍ. ປະຊາຊົນມີສິດເວົ້າເນາະ, ມີສິດປະຈານລັດຖະບານ. ລັດຖະບານກໍຄວນແກ້ໄຂປັບປຸງ, ບໍ່ແມ່ນມາຕໍ່ຕ້ານເນາະ. ຕໍ່ຕ້ານເພື່ອຫຍັງ? ມີຜົນປະໂຫຍດອີ່ຫຍັງ?